ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሐም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል ምን አስመራ ለመርኮዝ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላመትና ዴ እንቀድም። እግል ዮም ምዕል 30 ማርስ ዱሉ ለሀላ አክባር ቀደም እንቀድምኩም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እተ ሐልፈ ሳምን ምን ካርጅ ምነ መጽአው ሙሳፍሪን፣ ዲብ እለን ለሐልፈየ ሰለስ አምዕል እበ ገብአ እግሎም መርመራ ስስ ሙሳፍሪን ሕማም ቫይረስ ኮሮና ትረከበቶም። ሕማም ቫይረስ ኮሮና እግል ዳፍዖት ወጋብሆት እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ በርካ አሳስያይ መዳሊት ገብእ ሀላ። እት ሐንተ ሀይአት ዘርእ ወንዋይ ለልትመቃረህ መሻርዕ ሐርስ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቅሊም ጋሽ በርካ ዲብ መስኖ ሐርስ ወርዝቅ ተዋብ ንዋይ ልሰርገል ሀላ። እት ተበሕ ምዴርየት ቅሮራ ዲብ አርበዕ ድዋራት ደዋይ ፍንጡራት ለዐለያ ሰማን ዐድ ዲብ ክልኤ ድዋራት ከምከመያ። እብ ደረጀት እዲነ፣ እብ ሕማም ቫይረስ ኮሮና ናይለ ሞተው አንፋር ዕልቦም ዲብ ዝያድ 32 አልፍ በጽሕ ዲብ ሀላ ለጸበጠው ህዬ ዝያድ 700 አልፍ ትወቀላ። ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ዲብ ዮም 29 ማርስ ዲብ ረአስ አህዳፍ እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመረሑ ስለሓም መዓረደት እብ አጅረዩ ህጁማት ጣይራት ዲብ አዳም ወምተለካት መደረት ጀሬት። ቅዋት ጀው ስዑድየ አስክ እለ ምን ክምሰል ለክፈዩ ለኢደለ ሰዋሪክ ሮኬት ሀደፍ እንዴ ኢበጽሕ አፍሸለው። ለእርስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ሰፈርያት ጣይራት አስክ ኤረትርየ ቀደም ለአትካርም ምን ካርጅ ምነ መጽአው ሙሳፍሪን ዲብ እለን ለሐልፈየ ሰለስ አምዕል እበ ገብአ እግሎም መርመራ ስስ ሙሳፍሪን ሕማም ቫይረስ ኮሮና ትረከባቶም። ምኖም ህዬ ለሐምስ አዋልድ አንሳት ዲብ ገብአ፣ ዓማሮም ምን 32 አስክ 60 ሰነት ክምሰል ገብእ ዲብ ልትአመር፣ አርበዕ ምኖም ኩልኩላም ለዐለው ቶም። ለክልኦት ህዬ እበ ለመጽአው እተ ጣይረት ለገብአ ልግበእ አሻይር ለኢትርኤ ዲቦም ሙሳፍሪን ሰበት ዐለው። በህለት ለክልኦት ምኖም አሲምፕቶማቲክ ሰበት ዐለው ፋግራም ለዐለው ቶም። እሎም ስስ እንዴ ሓበርከ፣ ዕልብ ናይለ እብ ቫይረስ ኮሮና ለሐመው መዋጥኒን 12 ባጽሓም ህለው። ኩሎም ህዬ እት እስብዳልየት መራዒት ገብእ እግሎም ህላ። ዓፍየት ወመንገፎ ምን ለዐል ኩሉ። ውዛረት ዓፍየት፣ 29 ማርስ 2020። ሕማም ቫይረስ ኮሮና እግል ዳፍዖት ወጋብሆት እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ በርከ አሳስያይ መዳሊት ልሰርገል ሀለ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ዶክተር ሐየሎም ክዳኔ እግል ኤሪና ዲብ ለሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ አቅሊም ቀደም ለለትፈናተ መዐደይ ሕዱድ ለለዐዴ ሕማማት እግል ጋብሆት አስክ ዐዶታት ለትነዘመ ተጀምዕ ሰበት ጸንሐ፣ ሕማም ቫይረስ ኮሮና እግል ልትከራዕ ለገብእ መዳላይ ክምሰል ሰዴ ሸርሐ። ዶክተር ሐየሎም እንዴ አትለ፣ ልውሉይ ተውዕያት ወመታብዐት ምን መልአት ሐዜ ተጀመዐት ለልትርኤ ዲቡ ወራታት መናሰባት ክምሰል ልሸነክ ገብእ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ምስል አቶብያ ወሱዳን ለለአትሐድድ ድዋራት 12 ናይ ዶሉ መራክዝ መታከይ ክምሰል ትከወና፣ እብ ደረጀት አቅሊም ህዬ ዲብ ባሬንቱ አካን ሕክምና ክምሰል ተማ፣ መሻቀይል ክምሰል ትበና ለሸርሐ ዶክተር ሐየሎም፣ ፈዓልየት ናይለ ዲብ ለትፈናተ አውካድ እብ ውዛረት ዓፍየት ፈግር ለሀለ መምሬሕ ምህም እብ መትሐሳር ታብዖ ክምሰል ሀለው አትአመረ። ዶክተር ሐየሎም ዲብ ደንጎበ ሕማም ቫይረስ ኮሮና እግል ዳፍዖት ወቱ ለሰብቦ መሻክል እግል አረህዮት ምጅተማዕ ለልትአህየብ መምርሒ እብ መትደጋግ ፈዓል እግል ሊዴ፣ ቀደም እለ ሕማም ለጥርአ ዲበን ድወል ለሳፈረው ወምስል ሙሳፍሪን ህድግ ለወደው አንፋር ህዬ ዲብ ቅሩቦም ለሀለ መራክዝ ዓፍየት እቱ ቴለሎም እግል ልድለው ወዐውል ለወስኮ እብ መስኡልየት ለኢልሽዕሮ ትጃር ምን መዋዲቶም እግል ልጀመር ሐዘረ። ትሊ ልሰርገል ለሀለ በራምጃት ወመምሬሕ ፈዓልየት ገሽለት ናይለ ቫይረስ ዶር ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ዛይድ ክምሰልቱ ወኪል ኤሪና ሸርሐ። እት ሐንተ ሀይአት ዘርእ ወንዋይ ለልትመቃረህ መሽረዕ ሐርስ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቅሊም ጋሽ በርካ ዲብ መስኖ ሐርስ ወርዝቅ ተዋብ ንዋይ ልሰርገል ለሀለ ወራታት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት መማቅርሐት ወሸቃለ ሐብረው። ለትገልሰት ፌስኮ፣ አድ ዑመር፣ ዐሊ ግድር፣ ድዋራት ከታይ፣ ፋንኮ ራዊ ወተሰነይ ልሰርገል ለሀላ፣ እት ብንየት ተሕትየት ናይለ ሐርስ ለልተርገዘ ዲብ ገቢል፣ መትመጦር እለ ሐምሌ፣ ፈዋኪህ ወአካል እንዴ አፍራ፣ እት ጠለባት ዕዳጋ እብ ቀለቀለ ለኢልትርኤ ዶር ለአገዴ ክምሰለ መስኡል ለመሽሩዕ አሰይድ ሐይለእዝጊ ሀብተ ሸርሐ። እግል ሐሊብ ወስጋ ለገብእ ንዋይ ሕሩይ እግል ልታወብማ ለገብእ ጅህድ ለልአትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት እንዴ ሸርሐ ሰይድ ሐይለእዝጊ፣ ለመሻሬዕ ስካን ምስል ዘበናይ ሐርስ እግል ልትአመሮ ወአብካት ሽቁል እግል ልርከቦ ክምሰል ሰዴ አፍሀመ። መስኡል መሽረዕ ሐርስ ፌስኮ ሰይድ መሐሙድ መሐመድ ዑስማን እብ ተረቱ ዲብ ተዋብ ንዋይ ወዘበናይ ሐርስ ክምሰል ከድሞ ዲብ ለሐብር፣ አስክ እለ ዝያድ 1500 ዕጨይ ፓፓዮ፣ አራንሺ፣ ተመር ወማንጉስ እንዴ ሸተላ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ልትረከብ ሐብረ። እተ መሽረዕ ምነ ከድሞ ሰብ ምህነት ሸባባት ወስካን ህዬ፣ ምህነቶም እብ ፍዕል ዲብ ጠውሮት ወመናበረቶም ሰኒ እግል ልሳይሮ በክት ክምሰል ረክበው ዲብ ለአክዶ፣ እት ለትፈናተ አውካድ ለልትዐመረ ሐምሌመ ዲብ ዕዳጋታት ተረት ለአገደ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። መሽረዕ ሐርስ ፌስኮ ኦሮ ምን ዐባዪ መሻረዕ ሐርስ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቅሊም ጋሽ በርከ ዲብ ገብእ፣ ዲብ ናይ ዮም ዓመት ሒን እተይ ሌጠ 11 እልፍ ኩንታል ጠማጥም ክምሰል አፍረ ወሳይቁ ለሐብሮ። እት ተብሕ ምዴርየት ቅሮራ ዲብ አርበዕ እዳራት ደዋይሕ ፍንጡራት ለዐለያ ሰማን ዐድ ዲብ ክልኤ ድዋራት በህለት ዲብ አራግ ወሐሊበት ከምከመያ። እብ አሳስ እሊ 80 ዐይለት ዲብ አራግ፣ 115 ዐይለት ህዬ ዲብ ሐሊበት ክምኩመት ሀለ። እሊ በርናምጅ እግል ልሰርገል እብ እዳረት ምዴርየት ተውዕያት ፋይሕ ክምሰል ሰርገላ፣ ክምሰል ፍግሪተ ህዬ፣ ስካን ዐዶታት ግልዕ ለዐል፣ ግልዕ ተሐት፣ ጠርብ ወሐጨቤራ ዲብ አራግ ልትከምከመ ዲብ ሀለ፣ ስካን ግርግር፣ ዐርሳ፣ ካና ወዒገት ጸዕደ ህዬ ዲብ ሐሊበት ክምሰል ከምከመ ሸርሐ። ለበርናምጅ መትከምካም ሴድያይ እግል ልግበእ ቀደም እለ እግል ክልኤ እዳራት ደዋይሕ ምስል እም ሀሚመት ለልአትራክብ ጸረጊት እብ ኬባ ክምሰል ሰና መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ አራግ ወሐሊበት ሐብረው። መስኡሊን ሐዳይስ ናይለ እዳራት ደዋይሕ እብ ተረቶም አተላላይ ናይለ መትከምካም ደማን እግል ልርከብ ወራት ብናእ መዳርስ፣ መአሰሳት ዓፍየት ወማይ እብ ሸፋግ እግል ልሰርገል ፋነው። ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሰይድ ሀይለ ተወልድ ብርሃን፣ ቴለል ናይለ ድዋራት እግል ልርኤ ዲብ ዮም 22 ማርስ ዝያረት ተሰጀለ ዲብ ወክድ ምስል ወካይል ሸዕብ እንዴ ትራከበ ፈዓልየት ናይለ ሰተተ በራምጅ እተሐድገ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና እግል ልታበዕ ዐልኩም አክባር ዐድ ቱ ሐቆ ለሐጫር መትዐደይት ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐት ክም እንሴ። እብ ደረጀት ዐለም እብ ሕማም ቫይረስ ኮሮና ናይለ ሞተው አንፋር ዕልቦም ዝያድ 32 አልፍ ክምሰል በጽሐ ለጸበጠው ህዬ ዝያድ 700 አልፍ እቱ ክምሰል ዜዳ ተቃሪር ዓፍየት ሐብረው። ምነ ሞተው ለ20 አልፍ ዲብ ድወል አውሮፓ ክምሰልቶም ለሐበረው ተቃሪር፣ ኢጣልያ፣ እስጳንያ፣ ፈረንሳ ወብሪጣንያ ዝያድ ሰልፈያት አርበዕ ድወል ናይለ ቃረት ለደምዐየ ጋብአት ሀለ። እብ አሳስ ናይለ ተቃሪር፣ ዲብ ኢጣልያ ሌጠ ዝያድ 10 አልፍ፣ እስጳንያ ዝያድ 6,500፣ ፈረንሳ ዝያድ 2,300፣ ብሪጣንያ ህዬ 1,500 ነፈር ማይታም ህለው። እብ ቅያስ ናይለ ጸበጠው ህዬ፣ እብ ደረጀት ዐለም ዲብ አወላይት ደረጀት ለትትረተብ ህዬ፣ ዝያድ 2,200 ነፈር እበ ቫይረስ ማይታም ህለው። እተ ዐድ እብ ሕማም ለጸበጠው አንፋር ዕልቦም ዲብ ዝያድ 120 አልፍ ክምሰል ዜዳ ተቃሪር ሸርሖ። ልክን ዲያላ ዲብ ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ እበ ሕማም ዝያድ ለደመዐት ኢራን ዝያድ 2,600 ማይታም ልሰጀሎ ዲብ ህለው ለሕማም ሸባብ ሸባት ራቀቡ ለሸርሕ ለሀሌ ቻይነ ህዬ ዝያድ 3,300 ነፈር ማይታም ህለው። ለሕማም እግል ልትከራዕ ሐቴ ከደውለት ለትፈናተ ምስዳራት ነስቴ ምን ማህሌት ቅያስ ናይለ ጸበጠው ወለሞተው ዝያድ ወስክ ክምሰል ህላ ተቃሪር ሸርሖ። ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ዲብ ዮም 29 ማርስ ዲብ ረአስ አህዳፍ እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመረሐው ስልሓም መዕረደት እበ አጅሬ ህጁም ጣይራት ዲብ አዳም ወምተለካት መደረት ክምሰል ጀሬት ተሐብረ። እበ ዲብ ቅብለት ሊብያ እበ ጀረ ህጁም ምን ለውሕድ 10 ውቁላም ቃደት ናይለ ስልሓም ክምሰል ቀተልው ልትሀደግ። እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመረሖ ስልሓም መዲነት ትሩፕሊ እግል ራቀቦት አው እግል ጽብጣት እግል አወርሐት ለአተላለ ዐመልያት ዐስከርየት ወዱ ክምሰል ሀለውመ ተቃሪር ለአክዶ። ለሸፍ እግል ለአክትም፣ እብ ዜሮኖ ትርክ ወሩስያ እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ምንመ ትፈረመት ብዝሓት እንዴ ኢተሄርር ላኪን ክምሰል ከየደት ልትአመር። እሊ ዲብ ረአሰ ስልሓም ገብእ ለሀለ ህጁማት ሐዲስ እግለ ዲብ መዲነት ትሩፕሊ ገብእ ለዐለ ሸፍ ዝያድ እግል ልኬል እሞቱ። ቅዋት ጀው ስዑድየ አስክ እለ ምን ክምሰል ለክፈዩ ለኢደለ ሰዋሪክ ሮኬት፣ ሀደፉ እንዴ ኢበጽሕ ዲብ ዐሰር መዲነት ርያድ ክምሰል አፍሸለው ዔማታት አክባር ሸርሐየ። ምናተ ለሰዋሪክ ዲብ የመን ለመርከዞም ስልሓም ሑሲን ለለክፈው እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ወግም ሀለ። ስልሓም ዲብ ወሬሕ ሰብተምበር ሰነት 2019 ዲብ መርከዝ ፒትሮል ስዑድየ ለጀረ ህጁም መስኡልየት ክምሰል ጾረውመ ተቃሪር ለአክዶ። ኢራን አግዳ መሀንድሳይት ናይለ ህጁም ክምሰልታ እት ሸኬ ምን መጸንሐት ስዑድየ፣ ኢራን ላኪን እግል እሊ ኢፋሎታይ በዲስ ክምሰል ሀበቱ ልትሀደግ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተማም። ምስል ለተርፈ በራምጃትና መታብዓት በኪተት እተምነ እግልኩም።